ज्वजलपा, जि मञ्जुश्री रत्न बज्राचार्य। जि थ्व कुमारी छेँया गुरुजु जुल। येँयाः धायेबलय् यमाद्यः धयागु चाहिँ झीगु नेवाः भासं इन्द्रयात यमाद्यः धायेगु चलन दु। अय्‌जुयाः थ्व इन्द्रयागु यात्रा अथवा जात्रा जूगुलिं थुइत येँयाः जात्रा धकाः धाःगु जुल। अले पुन्हिकुन्हु नं विशेष किसिमं इन्द्रयात मानय् यायेगु जुयाः, अले उइत चाहिँ येँयाः पुन्हि नं धाःगु जुल। थुकिया झीसं न्हापा न्हापा न्यनावयागु खँ अनुसारं चाहिँ इन्द्रया मां, गुम्हसित चाहिँ डाकिनी धकाः धयातःगु दु। उइत चाहिँ वसुन्धराया तिलाव्रत दनेत्यंगु जुल। वसुन्धराया तिलाव्रत धयो नं थ्व येँयाः पुन्हि सिधयेसातया तृतीया, अथे हे भाद्र कृष्ण तृतीयाकुन्हु चाहिँ वसुन्धरा देवीयागु पति व्रत दनेगु दिं खः। व व्रत दनेगु लागि चाहिँ वं पालिजा स्वां काः हुँ धकाः धाइ। पालिजा स्वां नं स्वर्गय् मरु जुयाः चाहिँ व पालिजा स्वां कायेत चाहिँ इन्द्रयात थन नेपाल मण्डलय् छ्वयाहल। अले नेपाल मण्डलय् वयाः थः इन्द्र धयो चाहिँ इन्द्र ला खः नि धकाः चाहिँ मेपिन्थाय् क्यबय् ह्वयाच्वंगु पालिजा स्वां थ्वयाच्वंबलय् चाहिँ व खँ चाहिँ अन चाहिँ व थुवाःनं खनाः चाहिँ का थ्व ला म्हमस्यू मनू, मनू भेषय् वः जुल। वया वः कारणं चाहिँ थ्व म्हमस्यूम्ह खुँ वल धकाः चाहिँ ज्वनाः चिनाः लखय् थुनातल धकाः धाइ का। मला, आः थन वइ प्रतीक रूपं चाहिँ थन मरुहिति न्हापा, न्हापा न्हापा नं अन हिति गालय् चाहिँ छगू सिंग्वःयात चाहिँ लखय् थुनेगु चलन दु, आः थौंकन्हय् मन्त। अले व अथे चाहिँ उइत चच्छि चाहिँ लखय् थुनातल। अले कन्हय् खुन्हु सुथय् चाहिँ, बहनी ज्वं जुल। अले कन्हय् खुन्हु सुथय् स्वःबलय् ला व ला इन्द्र जुयाच्वन। व इन्द्र जूबलय् ला मनूतय्सं पुसा इन्द्र धासें ला मान सम्मान नं वये जुल। अले अय्‌जूसां आः छित जात्रा याये माल धकाः छगू पति जुल धाःसा, अले उकी चाहिँ मांम्ह चाहिँ तःन्हु तक नं थः काय् ल्याहां मवःनि। इन्द्रयात थः काय्‌यात मालेत वल। वःबलय् चाहिँ अले व थःने क्वःने वल, चाःहिल धकाः धाइ। उकी प्रतीक रूपं आः नं डाकिं, डाकिं वये धकाः चाहिँ झीसं व डाकिं चाहिँ थःने क्वःने चाःहिल। मला, चाःहिलाः चाहिँ अले इन्द्रयात लुइकी। अले इन्द्रयात चाहिँ थन च्वंपिं मनूतय्सं चाहिँ पहिला ला दुवातय् तयाः चिनातःगु जुल। अय्‌जुयाः प्रतीक रूपं चाहिँ इन्द्रयात, इन्द्रया पति मूर्तित थाय्‌थासय् येँयाःबलय् मूर्तित चाहिँ च्वय् तजाःथाय् तयाः छगू खिपः थेंज्याःगु कां चाहिँ ल्हाः निपाः थेंक ब्वय्काः, ल्हाः ब्वय्काः चाहिँ चिनातःगु थें यानाः तयेगु चलन दु मला। अले इन्द्र मांम्हेस्यां थः काय्‌यात लुइकासेंलि, थ्व ला जिमि काय् धयागु खँ सिसेंलि, अले थन च्वंपिं मनूतय्सं नं इन्द्रयात क्षमा फ्वनाः, आः छित जात्रा याये माल धकाः चाहिँ अले जात्रा यात। अले जात्रा याःगु कारणं यानाः उइत चाहिँ येँयाः जात्रा धकाः धायेगु चलन, धायेगु चाहिँ चलन दु का। अय्‌जुयाः अले लिपा वयाः चाहिँ थ्व चलन चाहिँ न्हापांनिसें चले जुया वइच्वंगु चलन खः, लिच्छवि कालंनिसें। लिपा चाहिँ जयप्रकाश मल्लं चाहिँ कुमारीत छेँ दय्काः, कुमारी छेँ बियाः रथयात्रा याःसांनिसें व अबलय् समय लाः वः जुयाः चाहिँ अले इन्द्र व येँयाः व कुमारी जात्रा नाप नापं सञ्चालन जुल। न्हापा न्हापां कुमारी रथ सुरु याःबलय् गणेश भैरव रथ नं मरुनि। गणेश भैरव रथ धयो लिपा रणबहादुर शाहया पालय् तिनि रथय् तयाः चाःहिकेगु चलन तुं वः। व चाहिँ रथय् च्वइतःगु दु का व। शिला अभिलेखत गणेश भैरवया रथय् चाहिँ च्वइतःगु दु का व। देवीपिनि जवंखवं गणेश व भैरव तयेगु चलन दु मला। अय् व धयो चाहिँ कुमारीत रक्षा यायेगु लागि हानं गणेश व भैरवत निम्हं नं स्थापना याःगु खः थ्व। आः थन मनूतय्त छगू छु भ्रम जुयाच्वंगु धाःसा, थ्व इन्द्र जात्रा धाःसा त कुमारीया जात्रा जक हे खः धकाः धयो छगू भ्रम जुयाच्वंगु धाःसा अथे मखु। इन्द्र जात्रा धाःगु झी नेवाः भासं धाःसा, थ्व चाहिँ येँयाः, येँयाः धाःगु चाहिँ धाःगु हे यमाद्यः, यमाद्यःया यात्रा धयो चाहिँ इन्द्रया जात्रा यायेगु धाःगु जुल। व चाहिँ न्हापांनिसें दु, व लिच्छवि कालंनिसें दु। अथे लाखे, लाखे धयो नं लिच्छवि कालंनिसें दुगु पति जुल। लिसें चाहिँ थ्व पुलकिसि धाःगु पति नं गय् जुल धाःसा, व इन्द्र वःबलय् इन्द्रयात चिनातल थन च्वंपिं मनूतय्सं। अले इन्द्र वं ज्वना वःम्ह ऐरावत किसि, थः किसि चाहिँ बिछोड जुल अन। त्वःबिबलय् व किसिं चाहिँ थः मालिक इन्द्रयात माःजू, उखें थुखें माःजू किसिमं चाहिँ प्रतीक किसिमं व दय्कातःगु जुल धाःसा, थ्व कुमारीया रथयात्रा धयो चाहिँ जयप्रकाश मल्लं नेपाल सम्बत 877 थ्व कुमारी छेँ स्थापना यासेंलि कुमारी थन तये सिंकाः दुगुलिं अले अबलय् चाहिँ थ्व कुमारी रथयात्रा न्ह्याः वंगु खः। तर लिपा वयाः छु जुल? कुमारी रथ सालेगु जुल, व इन्द्रया जात्रा यायेगु, थाय्‌थासय् त्वालय् इन्द्र ब्वयेगु, हाथ्व हाय्केगु, लाखे पिहां वयेगु, पुलकिसि पिहां वयेगु, अले सवः भकुत जुल, लिसें चाहिँ थ्व दी प्याखं, थ्व धयो चाहिँ अले छकलं लाःवःबलय् आः थ्व समष्टिगत रूपं चाहिँ आः थ्व मनूतय्‌सं इन्द्रजात्रा धाःबलय् व फुक्कं छगू हे थें जुल। आः झी, जिं अन्त्यय् झी स्वकुमि पासापिन्त छगू छु धाये धाःसा सकसितं थ्व येँयाः धयागु झीगु चाहिँ राष्ट्रिय रूपं मानय् यायेमाःगु चिज खः। थुकित थ्व यात्रायात, थ्व जात्रा झी नखःयात चाहिँ झीसं समय सापेक्ष रूपं चाहिँ थुइत हनेबहः, मखुला, हनेबहः थुइत चाहिँ थुके दइगु गुगुं गुगुं विकृति विसंगति दुसा व विकृति विसंगतित झीसं चीका छ्वयाः चाहिँ थुइत शुद्ध रूपं चाहिँ झी नेवाःतय्‌गु नखःया रूपं चाहिँ नेवाः पहःया फुक्क मिलय् जुयाः, एक आपसय् मिलय् जुयाः थुइत चाहिँ सुथां लाक्क हनेमाः धयागु चाहिँ जिं सन्देश बियाच्वना। सुभाय्। ज्वजलपा। जिगु नां गौतम रत्न शाक्य खः। जि येँयाः जात्रा व्यवस्था समिति नायः, नापं चाहिँ नि कुमारी माजु रेखदेख याइगु परिवारया छगू प्रतिनिधि खः। जुजु चाहिँ नि थ्व जयप्रकाश मल्लया पालय् नं चाहिँ नि गय् जुजु धकाः धाःसा, जुजुं चाहिँ नि थ्व तलेजु भवानी नाप पासा म्हिता नापलानाः चाहिँ नि जुयाच्वंगु चिजया चाहिँ नि छन्हु महारानीं नं दुःख लगे जुयाः जुजु न्ह्याबलें गन दनावनी खः, गय् खः, छु खः धकाः धयाः चाहिँ नि खँ जूबलय् चाहिँ नि थ्व ला चाहिँ नि तलेजुयात द्यःथाय् वनाः चाहिँ नापलावनीम्ह खनी थ्व धयागु चाहिँ खँ जुल। जूबलय् चाहिँ नि तलेजु माजु तं चायाः चाहिँ नि का, छन्त जिं जुजुयात दर्शन बिउ यानादियो। थ्व ला चाहिँ नि महारानीं नं चाहिँ छं हयाः मखु ज्या यात, अय्‌जूगुलिं नं जिं छन्त दर्शन हे बी मखुत धकाः धयाः वय्‌कः चाहिँ तनावन, बिलीन जुयाः वन तलेजु माजु। जूबलय् ला चाहिँ नि जुजुयात तसकं दुःख लगे जुल। हानं थुखे चाहिँ नि राष्ट्रपाखें चाहिँ नि थुखे चाहिँ नि पृथ्वीनारायण शाहं चाहिँ नि चौबिसे बाइसे राज्य दु उबलय् ला। अले अट्याक यायां वइच्वंगु दु न एकीकरण यायेगु हिसाबय्। थन येँ अट्याक यायेगु लागि, हमला यायेगु लागि चाहिँ तयार जुयाच्वंगु खनी। अले व खँ चाहिँ नि हानं चाहिँ नि तलेजु माजुं सियाः चाहिँ नि व थ्वइत ला चाहिँ जिं दर्शन मबिउलिं नं थ्वइत तसकं दुःख लगे जुल का धकाः धयाः खँ जूबलय् चाहिँ नि, यदि आः का छं चाहिँ नि जिं दर्शन ला छन्त बी हे मखु, छं यदि दर्शन यायेगु खः धयागु खःसा चाहिँ नि छं चाहिँ नि कुमारी छेँ दय्‌काः कुमारीया जात्रा चलाय् या, अले छंगु 12 वर्ष नं चाहिँ नि छन्त चाहिँ नि राज्य थप जुइ धकाः धयाः वय्‌कलं चाहिँ नि जुजुयात चाहिँ अय् सपना क्यने धुंकाः जुजुं चाहिँ नि नेपाल सम्बत 877य् चाहिँ नि कुमारी छेँ दय्‌काः कुमारी जात्रा सुरु यात। अले वय् चाहिँ नि खँइत कयाः चाहिँ नि कुमारी जात्रायात जुयाच्वंगु टाइमय् व इन्द्रया खँ स्वाः वल यानाः मनूत चाहिँ इन्द्र जात्रा धकाः धायेगु यानाः। यायां लिपा चाहिँ पृथ्वीनारायण शाहं चाहिँ नि थन हमला यायेगु ज्या यात। याःबलय् इन्द्र जात्राया टाइमय् हे चाहिँ नि थन प्यखें चाहिँ नि नेवाःतय्‌सं चाहिँ धुमधाम रूपं चाहिँ नि जात्रा सञ्चालन यानाच्वंगु टाइमय् चाहिँ नि पृथ्वीनारायण शाहं प्यखेरं नं हमला यानाः जुजु चाहिँ नि थ्व जयप्रकाश मल्लयात बन्दी यानाः चाहिँ नि जयप्रकाश, उपिन्त बन्दी यानाः चाहिँ नि जुजु पृथ्वीनारायण शाहं चाहिँ नि राज्य चलाय् यात। चलाय् याःगु टाइमय् चाहिँ नि थन नेवाःतय्‌सं चाहिँ जिमिगु जात्राय् चाहिँ नि हमला यानाः चाहिँ जिमिगु राज्य जात्रा ख्वसय् याःम्ह थ्व धकाः धयाः उइत सम्मान मयाः, सुनानं मयाःगुलिं चाहिँ नि हानं पृथ्वीनारायण शाहं चाहिँ नि नेवाःतय् थासय् वयाः जिं छिमिगु परम्परा चाहिँ न्ह्यानावइच्वंगु चिज निरन्तरता बी, अझ थ्व स्वयाः नं जिं बांलाक यानाबी धकाः धयाः बाचा ल्हाये धुंकाः तिनि। अले कुमारी माजुया ल्हातं चाहिँ नि सिन्हः तिकेगु ज्या यात वइत। अय्‌जूगुलिं नं थौंकन्हय् नं चाहिँ नि राष्ट्रयापिं प्रमुखपिं मनूत चाहिँ नि येँयाः पुन्हिबलय् चाहिँ नि दक्व मनूत, ततःधंपिं मनूत वयाः, जुजुपिं वयाः, राष्ट्र प्रमुखपिं वयाः थन येँयाः पुन्हिबलय् जात्राबलय् चाहिँ नि सिन्हः ति वयेगु यानाच्वंगु दु। व धइबलय् चाहिँ नि जुजु कुमारी माजुया पाखें चाहिँ नि उइत आशीर्वाद। व धइगु छु धायेबलय् चाहिँ नि राज्य बांलाक चाहिँ नि सञ्चालन यानावने फयेमा। देशय् च्वंपिं चाहिँ जनतातय्‌त शान्ति बी फयेकेमाः, छं सुविस्ता बी फयेकेमाल। अय्‌जूगुलिं छं राज्य चाहिँ नि बांलाक सञ्चालन या धकाः धयाः आशीर्वाद बिउ चाहिँ नि यानावइच्वंगु दु। थ्व आःतक नं निरन्तरता दु। थुगुसी चाहिँ नि येँयाः जात्राया तिथिमिति थथे दु। झीसं उलि 20 गते नं लिसें थ्व येँयाः जात्रा सुरु जुइ धुंकूगु दु। जस्तै येँयाः जात्राबलय् चाहिँ 20 गते झी यःसिं काः वनी धकाः व झी सार्वजनिक गुल्म जुल, आर्मी टुकुर, आर्मीतय्‌गु ब्यान्ड जुल, मखुला, अले केन्द्रीय मानन्धर संघ जुल, अले इन्द्र जात्रा व्यवस्थापन समिति पदाधिकारीपिं दक्वं मुनाः चाहिँ नि थ्व यःसिं काः वनी धकाः धयाः झीत ख्वपयागुपट्टि चाहिँ नि थ्व जंगलय् व थासय् वनाः चाहिँ नि पुजा आजा यानाः चाहिँ नि व यःसिं क्वथलाः जिमिसं आः हये धुन, व हयाः चाहिँ नि थन जमलय् नं तये धुंकूगु दु। आः चाहिँ नि थ्व 26 गते थन हयेगु कार्यक्रम दु हनुमान ध्वाखा। अले 30 गते चाहिँ नि यःसिं थनेगु कार्यक्रम दु। व हे दिनय् तुं झी कुमारी गणेश भैरवपिन्त चाहिँ नि थन हनुमान ध्वाखा यंकाः पुजा यायेमाः। अले व हे दिनय् चाहिँ नि झीगु थन मरि छुनाच्वंगु दइ। आः झी कंसं थें थन मरि छ्वः वइ धकाः गुथि संस्थानयापाखें चाहिँ नि कुमारी गणेश भैरवया लागि मरि छुयाः चाहिँ नि व छायेमाः। चढाय् यायेमाः। व चाहिँ द्वादशी खुन्हु चाहिँ नि व मरि दक्व चढाय् याये धुंकाः बहनी चाहिँ नि कुमारी गणेश भैरव स्वम्हसिनं हनुमान ध्वाखा झीसं यंकेमाः। यंकाः चाहिँ नि अन पुजा आजा यानाः अन लित हये धुंकाः अले 1 गते मूल जात्रा जुल, झी कुमारी जात्रा, इन्द्र जात्रा जुल। उबलय् चाहिँ नि राष्ट्र प्रमुखपिं दक्व चाहिँ नि गद्दी बैठकय् वइ। अले झी द्यःपिं स्वम्ह रथय् बिज्याये धुंकाः चाहिँ नि रथ सालेगु प्रोग्रामत दु। रथ साले धुंकाः वय्‌कःपिन्सं अन चाहिँ नि दर्शन यानाः दक्षिणा भेटी चढाय् याइ। व धुंकाः द्यः साले यंकी। अले चाःहिला हानं लिहां वयाः थन हे विसर्जन जुइ। अले व धुंकाः चाहिँ झी दागिनं चाहिँ थन मनूत मरे धुंकूपिं मनूत दक्वसिनं स्वर्गय् यंकीगु जूगुलिं यानाः चाहिँ नि व दिनय् चाहिँ नि कुमारी माजुया रथ गन गन चाःहिल खः, अन अन चाहिँ नि थ्व मृत्यु आत्माया लागि शान्ति जुइमा, स्वर्गय् वनेमा धकाः धयाः दक्व व मृत्यु आत्मा जुइ सीपिं मनूतय् परिवारपिं दक्व चाहिँ नि व दागिं ल्यूल्यू ल्यूल्यू वयाः चाहिँ नि थ्व कुमारी रथ, गणेश भैरवया रथ चाःहिला वनाः चाहिँ नि अन इन्द्रदहलय् वनी तक नं प्रोग्राम दु, व यानातःगु न्हापांनिसें हे। तर न्हापा न्हापा विशेष आर्थिक स्थिति कमजोर जुयाः रोके जुयाच्वंगु यानाः जिमिसं व्यवस्थापन समितिं अनि इन्द्रदहलय् महानगरपालिकां समन्वय यानाः चाहिँ नि 3 वर्ष ति दत। थन चाहिँ नि वय्कःपिन्त अन तक यंकाः नं पुजाआजा याकेगु व्यवस्थापन झीसं यानागु दु। आः नं थुगुसी नं यंकेगु लागि वय्कःपिन्त झीसं खँल्हाबल्हा याये धुंकूगु दु। अथे तुं आः 2 गते चाहिँ झी थहने याः धकाः दु। थहने याःबलय् चाहिँ थन चाहिँ नि प्याफलय् यंकी, प्याफलय् न्ह्योखा यंकी, न्ह्योखा चाहिँ नि असनय् यंकी। असनय् यंका हयेबलय् उबलय् झीगु येँयाः पुन्हि जूगु कारणं यानाः अन समय्बजि कार्यक्रम दइ झीगु। अले हनुमानढोकाय् चाहिँ नि अन जगन्नाथ मन्दिरय् चाहिँ नि अन राज्यपाखें अन समय् द्वँ तयातःगु दइ। कुमारी, गणेश, भैरवया लागि व समय् चाहिँ चढे याइ। रथ वःबलय् चाहिँ पहिला गणेशया वइ, गणेशयात चढे याइ। भैरवया वइ, भैरवयात चढे याइ। अले कुमारी बिज्याइ, कुमारीयात नं चाहिँ नि अथे चाहिँ नि समय् चढे यायेगु कार्यक्रमत दु। व चाहिँ नि थहने याःयागु जुल। अले 1 गते व 2 गते रथ साले धुंकाः 3 व 4 चाहिँ नि सुलुहं धकाः बिचय् दु। सुलुहंया टाइम दु। उबलय् चाहिँ नि थन दशअवतार क्यनाच्वंगु दइ, थन पुलुकिसि प्याखं ल्हुइकाच्वंगु दइ, हरेक थन गतिविधि चाहिँ थन जुयाच्वंगु दइ। अले अन्तिमय् चाहिँ नि झीगु नानीचा यात्रा धकाः यानाः चाहिँ नि किलागलय् रथ सालेगु कार्यक्रम दु। व चाहिँ नि नानीचा यात्रा धकाः धयातःगु कारणं यानाः थ्व महिला दिदीबहिनीया नामय् चाहिँ नि थ्व नानीचा धकाः धयातःगु कारणं यानाः जिमिसं विगत वर्ष चाहिँ नि महिला दिदीबहिनीपिन्त उत्थान यायेमाः धकाः जिमिसं चाहिँ 8 वर्ष दत महिला दिदीपिन्त रथ चाहिँ नि सायेकेगु चाहिँ नि थ्व न्ह्यथनागु दु। थ्व न्ह्यथनागुलिं चाहिँ दकलय् पहिले न्हापा चाहिँ व्यवस्थापन समितिया चाहिँ नि संयोजक झी चाहिँ नि मोहन कृष्ण डंगोल धकाः दु। वय्कलं चाहिँ नि थ्व प्रोग्राम सेटिङ यानादीगु खः। अय्जूगुलिं यानाः वय्कःया नां झीसं कायेमाः। अनं तुं, अनंनिसें झीसं निरन्तर रूपमा चाहिँ नि महिला दिदीबहिनीपिन्त थ्व रथ सायेत ज्या यानाः वयातःगु दु। थुगुसी नं चाहिँ नि अथे व्यवस्थापन झीसं याकेगु लागि आः ग्वसाः ग्वये धुंकूगु दु। अथे जुयाः चाहिँ रथ सालाः वये धुंकाः थन चाहिँ नि थ्यंकाः स्वम्ह द्यःपिन्त थन कुमारी छेँया न्ह्यःने तयाः तलेजु पुजारीपिन्सं लसकुस यानाः थन दुकाइ। अले थन दुने थ्यने धुंकाः चाहिँ थन पञ्चबुद्ध धकाः झी आः नं पुजा यानाच्वंपिं दु, वय्कःपिं वज्राचार्यपिं। वय्कःपिन्सं थन लसकुस याइ। न्याम्ह पञ्चबुद्ध द्यःपिं च्वनाः कुमारी, गणेश, भैरवयात लसकुस यानाः दुकाये धुंकाः तलय् यंकी। तलय् यंके धुंकाः चाहिँ नि राष्ट्र प्रमुखपिं थन वयाः कुमारी, गणेश, भैरवया ल्हातं सिन्हः तिनाः वय्कःपिं लिहां झाइ। अले कार्यक्रम चाहिँ नि इन्द्रजात्रा झीगु सिधल। कुमारी बाजा धकाः छुट्टै दु, आःतक नं दु, पञ्चेबाजा धकाः। मला, पञ्चेबाजा व नेपाल सरकारया आर्मीतय् ब्यान्ड छगू वइ। तर अय्जूगु कारणं यानाः थ्व बाजात मगात, एकदम थ्व जात्रा खल्लो जुल धकाः झीसं नेवाः थन गुथि गाथिपिन्त दक्वसित आह्वान याये धुंकाः थन धमाधम चाहिँ नि आः बाजात दु। दकलय् पहिले ला सुरु यानाबलय् जम्मा च्याथ्वः ला झिथ्वः जक बाजा वःगु खः। मेगु वर्ष बढे जुल, 20 वटा वल, अनं वयाः 30 वटा वल। यायां यायां आः ला चाहिँ नि कमसेकम 60, 65 खलःतय्, पुचःतय्, बाजंतय् समावेश जुयाच्वंगु दु। न्हापा बाजं मदयाः झीपिन्त दुःख, आः बाजंत यक्व वयाः दुःख जुयाच्वंगु दु। गय् यानाः कःघाये धकाः। उत्साह दु आः। अन दक्व हे धिमय् वयाच्वंगु दु का, आपाः यानाः हे। धाः बाजं, गुँला बाजं चाहिँ नि वःगु मदु का, वःगु मदुनि। वल धकाः धाःसा अझ झीगु ला, गुँला बाजंया ला 28 खलःतय्गु दु। 28 वटा बिहारया दु। हानं व बढे जुइ होला। अले थ्व बाजं अप्वः जुयाच्वंगु दु आःया अवस्था। उलि व्यवस्थित यायेबलय् जिमि कन्हय् नं मिटिङ दु। गय् यानाः याःसा बांलाइ, अथे थुइत धकाः। गुगु किसिमं याःसा जुइ धकाः। उलि चाहिँ उत्साह दु झी युवा वर्गतय् आः। तर थ्व जात्रायात स्यंकेत हानं काठमाडौं पिनें वइपिं मेपिं हानं दु का हानं छथ्वः अयाबिया। थ्व जात्रायात स्यंकेमाः धकाः वयाच्वंपिं छथ्वः दु का। अन ल्वापुलिपु जुइबलय् चाहिँ ज्वनाः यंकल धाःसा काठमाडौं पिने च्वंपिं मनूत जक लाइ का। झी नेवाःत हे मरु का। छाय्धाःसा झी नेवाःतय् जात्रायात स्यंकेत वयाच्वंपिं मनूत नं दु का। अय्जूगुलिं वइत झीत चाहिँ नि सतर्कता अपनाये यायेमाः, मला। जात्रा धयागु चिजयात आस्था दय्केमाः, आस्था मरुपिन्त न्ह्याक्व धाःसां जुइ मखु। अय्जूगुलिं दक्व नं झी गुलि नं नेवाः वर्ग दु, झी थ्व संस्कृतिप्रति आस्था दुपिं मनूतय्त थौं दुनेंनिसें आस्था तयाः चाहिँ थ्व जात्राय् सहभागी जुइमाः। ताकि चाहिँ नि थ्व जात्रायात झःझः धाइ। जिं आः थ्व येँयाः जात्राया उपलक्ष्यय् थ्व स्वयादीपिं सकसित चाहिँ नि थ्व जात्रा झीगु हे खः, राष्ट्रया ज्या खः। थ्व दक्व चाहिँ नि 29, 31 वटा गुथि खलः मिले जुयाः थ्व येँयाः जात्रा चले यायेमाः। उकिया साथसाथै दक्व झी नेवाः दाजुकिजापिं, नेपाली दाजुकिजापिं थ्व गुलि नं चाहिँ नि झीगु नेपाः देय्या चाहिँ 75 जिल्लायापिं मनूत वयाः थ्व येँयाः जात्रा स्वः वइ। उकिया लागि व्यवस्थापन नं जिमिसं यानातःगु दु। अय्जूगु कारणं यानाः थ्व जात्रा झीगु हे खः, झी सकसिगु खः, सकसित भिं जुइमाः। थ्व जात्रा स्वःवःपिन्त नं चाहिँ नि बांलायेमाः धकाः जिं छिकपिन्त शुभकामना बिसें थःगु नित्वाः खँ थन हे क्वचायेके। धन्यवाद।